جی، السلام علیکم جی۔ جی، وعلیکم السلام جی بھائی، اسیں فری ہو گئے یار۔ جی، میں فارغ ہو گیا، اگے تہاڈی کال آئی سی۔ کون صاحب، کیہڑی جگہ توں بولدے او پئے؟ میں ندیم بھائی جان، میں سیالکوٹ توں بول رہیا بھائی جان، محمد شعیب۔ اگے ندیم پئے آہندے او، ہن محمد جاوید پئے آہندے او۔ شعیب، محمد شعیب دے ناں توں پیسے سینڈ ہوئے تہاڈے کول۔ ہاں جی۔ محمد شعیب دے ناں توں تہاڈے کول پیسے سینڈ ہوئے نیں نا بھائی جان، میں محمد ندیم گل کر رہیا، تاں محمد شعیب دے ناں توں پیسے تہاڈے کول سینڈ ہوئے نیں۔ کاہدے تے؟ تہاڈا ایزی پیسہ جیہڑا 708 والا نمبر اے، اس نمبر تے سینڈ ہویا، تے چیک کر نا، میسج تیرے کول گیا، توں اوسے آکھیا میں ایدھروں فری ہونا، چیک کر کے تہانوں دسنا، تسیں میسج دیکھ چیک کرو یار۔ میسج چیک کراں؟ جی، میں چیک کرنا میسج۔ جی، آپ چیک کریں نا، آپ کے پاس میسج گیا ہے، محمد شعیب کے نام سے پانی۔ اچھا جی۔ جی، چیک کرو۔ کنے پیسے آئے نیں بھا جی؟ 17,500 روپے۔ 17,500 روپیہ۔ تے ایہہ نا جدوں پیسے آؤندے نیں نا ایزی پیسے دے اکاؤنٹ دے وچ، ہاں، تے 3737 توں میسج آؤندا اے گھلن آلے نوں وی تے جیہدے کول گئے ہوندے نیں اوہنوں وی۔ تو یہ جو پیسے میرے ہیں نا، یہ آئی ڈی کارڈ کے ایزی پیسہ ہے نا آپ کو؟ نئیں تے بھائی جی، میرے ایزی پیسے اکاؤنٹ دے وچ اگر پیسے آئے نیں تے مینوں 3737 توں میسج کیوں نئیں آیا؟ یار، یہ آئی ڈی کارڈ کا ایزی پیسہ ہے نا، جس کی وجہ سے آپ کو میسج نمبر سے آیا نا۔ ایہہ جیہڑا نمبر جیہدے توں تسیں کال کردے او نا پئے، جی، بالکل۔ ایس نمبر دے اتوں مینوں میسج آیا وے کہ 37,500 روپیہ محمد شعیب دے ناں توں سینڈ ہویا، لیکن میرے اکاؤنٹ دے وچ نہ پیسے آئے نیں بھائی، تے نہ ہی مطلب میرے اکاؤنٹ دے وچ، میں چیک کیتا ایزی پیسے دا اکاؤنٹ، میں فیر دوبارہ چیک کرنا۔ جی جی، دوبارہ چیک کرو نا، کوئی بات نہیں، میں نہیں تو ایزی پیسہ دکان پر آیا نا۔ جی۔ میں پھر بات کروا دیتا ہوں دکان والے سے۔ تمہیں پتا، وہ ایزی پیسہ جو دکاندار، ان کو پتا ہوتا کیا مسئلہ ہوا، کیا نہیں یار۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ تے تساں جی، ابھی چیک تہاڈے کول میرا نمبر ایہہ والا جیہڑا جیہدے تسیں کردے او پئے، ایہہ کتھوں نمبر آیا تہاڈے کول؟ یہ نا بھائی جان، میرے بھائی کا بھی نمبر ایسا ہی تھا اور آپ کا بھی نمبر، مطلب ایک نمبر صرف غلط ہوا جو نا آپ کے نمبر پر چلے گئے ہیں۔ نئیں بھائی، جیہڑا نمبر مثال دے طور تے سیو ہی نہ ہووے، اوہ نویں نمبر دے اتے کیویں سینڈ ہو سکدے نیں؟ باقی تسیں ہے کیہڑی جگہ دے او؟ بولی تہاڈی سیالکوٹ دی نئیں۔ منگلی بستی توں گل کر رہیا بھائی، ایہہ وی تاں مسئلہ بنیا نا، بس نمبر دی غلطی ہو گئی اے، غلطی نال سینڈ ہوئے، تہانوں پہلاں دسیا نئیں میں؟ بھائی، میں آہنا واں پیا وی اگر پیسے آئے ہوندے تے میرے ایزی پیسے اکاؤنٹ دے وچ وی شو ہوندے تے مینوں 3737 توں میسج وی آؤندا۔ لہٰذا نہ میسج آیا تے نہ ہی پیسے ایزی پیسے دے اکاؤنٹ چ شو ہوئے نیں۔ پہلاں تسیں مینوں ایہہ ابھی دیکھو، ابھی آپ کے اکاؤنٹ میں بیلنس آ گیا ہے یا نہیں آیا، یہ بتائیں۔ جیہڑا تسیں آہندے او نا 17,500 آیا، ایہہ میرے اکاؤنٹ دے وچ نہ میسج آیا وے تے نہ ہی میرے اکاؤنٹ دے وچ پیسے شو پئے ہوندے نیں۔ لا الٰہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھ کے آہنا، میں تہانوں نئیں جاندا۔ تسیں مینوں دسو، مینوں جاندے او؟ جی نئیں نئیں، میں وی نئیں تہانوں جاندا بھائی جان۔ تے ہن جیہڑا بیلنس شو ہو رہیا اے، اوہ تہاڈا اپنا شو ہو رہیا اے بیلنس اکاؤنٹ اے تہاڈے؟ جیہڑا آلریڈی میرے اکاؤنٹ چ میرا اپنا پہلاں دا بیلنس سی، اوہ اونا ہی شو پیا ہوندا، جیہڑا تسیں پئے آہندے او نا، اوہ نئیں شو ہوندا پیا، نہ ہی پیسے آئے نیں۔ بھائی جان، فیر ایہہ دیکھو نا، ایزی پیسے دکان والا جیہڑا اے نا، میں کرا دینا دکان والے نال گل۔ کراؤ، کراؤ، دکان والے نال گل کر لؤ نا۔ کراؤ، کراؤ۔ نئیں تاں شو کروا دیندے نیں۔ کراؤ، کراؤ۔ پیسہ والے، جی؟ کراؤ گل، دکان آلے نال گل کراؤ میری۔ جی، حاجی صاحب سے بات کریں، وہ کہہ رہے ہیں 17,500 نہیں آئے، میں نمبر پیسے ڈال دیا، لیکن پیسے نہیں آئے، 17,500۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحب نیں سر؟ جی، حاجی عمر ہوں سر۔ جی سر، ایہہ جیہڑے بھائی ہوراں تہاڈے نال گل کرائی اے، ایہہ مینوں کہہ رہے نیں کہ ایس نمبر دے اتے ایزی پیسے دے پیسے سینڈ ہوئے نیں 17,500 روپیہ، تے میں کہہ رہیا مینوں پیسے نئیں آئے۔ بالکل۔ جی، بالکل۔ مینوں ایس نمبر توں میسج آیا، 3737 توں مینوں میسج نئیں آیا تے نہ میرے ایزی پیسے اکاؤنٹ چ پیسے شو ہو رہے نیں، نہ ہی مینوں میسج آیا۔ شو کروا دیاں بھائی پہلے پیسے؟ جی۔ 10,000 روپیہ تہانوں شو کروا دیاں؟ مینوں ضرورت ہی نئیں، مینوں نہ تسیں شو کراؤ، میرے کول آلریڈی اگے ای میرے اکاؤنٹ چ اپنے آئے نیں، تسیں مینوں کیوں بھیجنے نیں، کیوں تسیں مینوں شو کراؤنے نیں؟ میں تہانوں نواں طریقہ دس دیاں، جیہڑی ڈیڈکشن بلاک ہوئی اے، تسیں آئی ڈی لکھو گے تے پیسے شو ہو جان گے۔ اچھا۔ جی، تے میں تہانوں شو کروا دیاں؟ مینوں ضرورت ہی نئیں، تسیں مینوں شو نہ کراؤ، تسیں اوہ اپنے پیسے جیہڑے ہے نیں اپنے کول ای رکھو۔ نئیں بھائی، تے پیسے بلاک ہوئے پئے نیں بھائی۔ توں کہہ رہیا ضرورت ہی کوئی نئیں بھائی، ضرورت اے تے تینوں کہہ رہیا یار۔ مینوں ضرورت نئیں اے میرا بھائی، مینوں پیسیاں دی کوئی لوڑ نئیں اے۔ تسیں ایہہ فراڈ جیہڑا نا کسے ہور بندے دے نال کریو۔ میرا ناں اویس گھمن سیالکوٹی اے۔ بات کریں بھائی، وہ کہہ رہا فراڈ کسی اور کے ساتھ کروں گا۔ ایہہ فراڈ کسے ہور نال کریو جے، اگے کوئی تہاڈے کوئی سادہ ڈنگراں نوں پٹھے پان آلا ڈنگر ہی نئیں بیٹھا۔ کٹ گئے اوہ کال ہن۔ ایہہ جی انج دا بڑا فراڈ ہوندا اے، بڑا دھوکھا ہوندا اے۔ خدا دی قسم اے، میں نئیں جاندا ایہہ کون بندے نیں، کنہاں مینوں کال کیتی اے۔ تہانوں وی آکھاں گا، اگر تہانوں کوئی بندہ میسج کرے یا کال کر کے آکھے کہ تہاڈے نمبر دے اتے پیسے سینڈ ہو گئے نیں، ہرگز اوہنوں اپنے پیسے واپس نئیں بھیجنے۔ انج دے بڑے فراڈیے، نوسرباز، انج ہی ہر ویلے دھوکھے فراڈ دے اتے، نیٹ دے اتے، موبائل دے اتے لگے رہندے نیں، لبھدے رہندے نیں کہ کدوں ساڈا کتے جاب بنے تے ساڈے جال دے وچ کوئی سادہ بندہ پھسے۔ ٹھیک اے جی، اللہ پاک دی ذات انج دیاں فراڈیاں کولوں مینوں وی بچاوے تے تہانوں وی بچاوے۔ بڑا خیال کرو، جے آ وی گئے نیں، اوہناں نوں رکھی رکھنا، کسے نوں واپس کرنے ہی نئیں۔